January tarik 10 tiapu ngaolan üwangpa me Bihar me hüke-a shekolan te nao ao tam kema, 25 lakhs, lakh 25 phalak she sheyange no hatüopa me registration ne menglak jingne she, netalan te 799 phalak she hüke-a scam ne mengpu, hüke-a lüppe lopulan-e hüke-a lingpu jingne she, hüke lüppe lo lingpulan ükhung, hatüopa iman khungtap policelan-e tenyih Bihar me phoyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tüo jingne she teman Naga kahtalan, Konyak kahtalan hükepu lolampu hüke-a shekolan te hüke nao ao tam kema, hüke ngin hüke phalak tüo jingne she, toi straight ne mengtüoh she ikema, hatüopa te yemenglak jingne she hatüo teingao shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me, USA jing hatüopa President Donald Trump-e ipu-a, hatüo Greenland-a teman USA lan-e ome yeyah kema, Russia yeje kema, China yak te onglak yang she i hükepu ngenang. Tüome jam no nyi shepupa ne Donald Trump-e ipu-a, hatüopa Greenland-a Denmark jing-o, hatüopa Denmark-o, hatüopa Greenland jing Malek-a yeje she iwante Greenlandlan-e hatüopa te jane ipu-a, hatüo Greenland te iman hüke-a ome occupy ne meng kema, Greenland-o hatüopa me hüke-a chingha yeng olak hatüopa te ngao jane yelak pu halak she, hüke-a iman-e kep kema, Denmarklan-o keppe yelak she no Denmarklan-e ipu-a, NATO country nyipa me yonge yemeipe hokke wepu ngailak hatüopa Greenland te USA lan-e capture ne mengne lük kema she hükepu ngenang. Sheyange jam no hüke capture ne meng kema, hüke-a Denmarklan-e hükoko hatüopa te jane yelak she ipu hüke shingne tamnang. Tüome jam no, tüoyangphei me Greenlandlan-e jane yepu-a, Greenlandlan-a USA no yemeng-o, ünipa jam Denmark no yemeng-o, iman-a iman nyingnyingke independent country ja liye hüke ngohnangki she, hatüo Greenland me ngohpu hatüo political party nga te ngoi she hüke-a iman mong jane she ye hüke-a iman hüke tenyih taishopu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, Venezuela te Donald Trump-e attack ne menglak she ngohpu-a Donald Trump-e ipu-a, Venezuelalan-e Americalan jing ngao jainangki no iman ipupa ki nangnangki hüma, second wave jing attack nyi shepupa iman phei wehoklak we yelüklak she USA President kaiye hükepu ngenang. Hüyangpoi hatüowa iye yelak ngao ipu, hüyangpoi President ja ipu kei she hatüopa shingne tamnang. Hatüo USA government hatüopa cabinet meeting me, iman cabinet meeting me taishoyange hei, hatüo Venezuela te second wave attack-a menglak no hatüopa cabinet meeting yenangpa hatüo Venezuela te attack ne yemenglak she ipu me, Donald Trump jing party kahta she ngao, hatüopa Venezuela te iman jing permission pei hei attack ne menglak she ipu te vote phao jingne she iya hükoko isa, isa mongpu kia hükoko hei ok sa ja hüyangpoi tenyih eke America direction me kemnangki she Donald Trump-e hükepu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me, USA lan-e hatüopa Iran protest ne mengpulan phei support ne menglak she iwante, hatüopa Iran me ngohpu hatüopa President üha, kümpa Prince she English ngao me nang, hatüopa ahngpa üha, hatüopa lante Prince inang ahng ne man mengpulante, hatüopa kümpa ahngpa üha ipu-a, hatüo Iran kahtalan hüke-a protest ne mengpu 217 te ngoi she hüke-a toiyangki, hatüowa sokali ngao yejaipu jingne toipu, sheyange hatüopa Prince üha-e ipu-a America te hüke sokali, hatüo Iran jing sokali ngao yejaipulan toipu te yan nok kema yan ya she, iye social media hatüo Twitter she nang, tiange napa Twitter she ngohpa X she leitepu, hatüopa X me hüke-a nyanpu tenyih hatüo online me yonge kahtoknyu me viral ne mengpu hatüopu shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, Los Angeles she minpu America kahtok me, Doomsday she minpu hatüopa linpu, hatüo linpu Doomsday shepu linpu America me ngohpu shingemanpulan ütahpalan, hatüo President hüyange jam no iman khong hatüopa pulakpa linpu ngohnang. America te yonge menge bomb me, atom bomb me shemlam pe shüpkema, hatüopa linpu me iman wang me puyang hatüopa linpu me shemlam pe yeng yolak shilak, joka shilak hang shemlam pe meeting yahlak, ünu, hanghepa sipailan pe iman-e hanghepa ngaolan sholake, kaman sholake, hatüopa facilities lan jengohpu linpu ja ngohnang, manshingpulan jingne she i tamnang, shingyang phei mong i menglak jingne she inang. Hatüopa linpu tenyih Los Angeles she minpu hatüopa town me hatpu ngepu jingne she mapu America kahtalan-e news meipu-a, hatüopa linpu puyang phei me hanghe üyong ja USA tangpu program üyong ja answer ngainang ja she ipu, ütahte ngainang ja she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan wok shepupa me, America jing reporter ja, hatüo news phapu kahta ja i Donald Trump te tongpu-a, nanga Venezuela jing President te phopu, üne-a, nang ngao yejaipu hatüopa Russia hei, Russia jing President Putin, hatüopa Ukraine phei ta hok shepu te ngang hokpu, hatüopa Russia President-a phoklak ja she, Donald Trump te tongwante iye Russia President Putin pholak she iye, sha te ngoi she mante she hüke janpu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyit shepupa me G7 summit shepu, G7 she ma Group of Seven shepu country yo me shak hakpu, hatüo country nyit hatüopa meeting tenang France she minpu country me jemlak she ngohpu, hatüo 14 July le me jemlak she ngohpu, hüyangpoi 14 July-a America President Donald Trump jing birthday ne ngohpu jingne she 15 July te hüke ya yepu hüke shingne tamnang. Hatüopa hangne she iwante, hatüopa White House, America ngohpu hatüopa Donald Trump ngohpu nok, hatüopalan phei yela yetung hupu jingne she, G7 country lan kahtoknyu me shakpupa country America yepe wok shilak, hatüopa country wok noi America ngao jaipu hüke ngenang. Taowa hangne she kema America yong hakpu sheyange jamno iman me yonge wongnangpu, kahtoknyu tangkao ja shinne iman me linpu ngohpu, sipai ngohpu ünepa jam mapu, shemlam pe hoklak, hatüopa yongla shemlam pe hüke ngohpu jingne she imante kahtoknyu hüke nyampu, teman-e jaoshe nge oknang. Teapu ngaolan tat shepupa me USA sokalilan-e, hatüopa Starlink shepu satellite, 7,500 haja nyit khonga, hatüopa satellite wang me, hatüo space she nang, hatüopa me, anglak jingne she iyangki, hatüopa Starlink she ikema, Russia hüyange jamno Ukraine nyi hok yapoi hokke mapu shemlam pe, hatüopa cable me kempu teman jing network-a India sha-a teman-e jonpu-a, hatüopa yejepa Starlink she me hatüopa TV ja li-e, yoinok me antenna ja yongyang phei me, hatüopa Starlink kaiye, hatüopa me, shemlam pe mobile jing network taolak ünepa jing TV jing shemlam pe channel shemlam pe ngeoklak, hatüopa te Starlink she ngohnang, hatüopa malik-a Elon Musk she minpu, hatüo kahtoknyu me shakpupa, malik-a i ngohnang, i kaiye hüke-a, Starlink jing hatüopa satellite launch ne menglak jingne she America sokali-e tenyih hüke-a ite permission phapu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan tat shepupa me, napning shelaopu jam she yeng yingpu, hatüo kaiye teman ta tangta te meilak ja, teman püm tangta te meilak ja she iwante, research ne mengpu hatüo shingemanpu kahtalan-e ipu-a, hatüopa shelaopu jam she yeng yingpu kaiye teman püm tangta jingne hatüo yongpu jampu üyong ja ngohnang she hüke ipu hüke shingne tamnang. Teapu ngaolan tu shepupa me, Union Budget Session, hatüopa teman India sokalilan-e ngohlak-a January taphei me tat üpu February ja te ngoi she ngohlak she ipu hüke shingne tamnang. shingne tamnang. Tiapu ngaolan pen shepupa me Ayodhya Ram Temple she minpu hatüopa Hindulan jing yopnok phei opu nyoi me post. Hatüo Hindulan jing yopnok phei 15 kilometer pen me nga tengoi she jaiye. Hüke i hatüopa Hindulan jing yopnok neikonpu nyoi me non-veg she English ngao meinang hatüo mei. Aoha meinang ya, ak meinang ya, mao meinang ya, hatüopa yeyaolak jingne she, nu yehahlak jingne she, hüke i tampu ngenang. Tüome online delivery hotel lan te noi hatüopa mei, aope ji aope wangyak wangai hatüopa me yehahlak jingne she, order delivery ne yemenglak jingne she hatüopa temple lan-e hüke ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan pen me ja shepupa me Bishnupur she minpu district Manipur mepu hatüopa mepu hatüopa menga yejing petrol pump shenang hatüopa te pom me yeshingpu kahtalan-e, min yeshingpu kahtalan-e hüke pom shepu kaiye mapu shemlam pe toinan mengyangki sheyangki. Tüo jingne she police lan hatüopa te investigate ne menglak jingne ükongwang ngohnang she ipu hüke shingne tamnang. Ünyu Churachandpur she minpu district Manipur mepu hatüopa nyoijing ja me India sipailan-e search operation hatüopa ngohwante mapu rocket, handmade jing rocket teman yakke lingpu ünipa jam pom yongla mapu taoyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me NSCN-K AM khong kahta nyi tengoi she NSCN hatüopa Yongang she minpupa khonge hüke wehokpu hatüopa iman-e attack ne mengpu me kahta nyi tengoi she toiyangki she ipu hüke shingne tamnang. NSCN-K Yongang group hatüopa iman khonge attack ne mengpu kaiye hatüopa khong NSCN-K AM khong kahta nyi tengoi she toiyangki she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan pen me lüm shepupa me Dimapur me hatüopa airport jing kahtok ome public lan-e ngohpu hatüopa noklan lan je paiye mengyangki sheyangki Pokland hüyange JCB yahpeiyange, hüyangpoi hatüopa Assam Rifle lan tao ome ngohpu, Assam Rifle lan-e ome ngohpu nyoijingpa iman-e nok man keng jingne man pai ok she ipu ngenang. Tüote Dimapur Urban Council Chairman Federation lan-e ipu-a hatüopa Assam Rifle lan to mamshe hatüopa kengyange nok kengyange shingpa she hatüopa pailak jingne mamshe shingpa she ipu ngenang. Ünyu hanghipa public jing interest ngoipe hatüopa te numan-e yepok yenolak hatüopa te pokpu-a yeshu ja she hatüopa mamshe ngailak jingne she hatüopa Chairman Federation lan-e ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan